Ade. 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 Ani hang ni phin. Ade. Ani hang ni phin. Ladies and gentlemen, khraorao, mamarao, babarao, ani bsa sagra Baoring, odehe ani You know what, Ada? I have a feeling. Ning Gasaindi jang shopping thangma, bili khabai sisi na? Om. I'm telling you, ning duha card naihi labu phala, Baoringdao weds Gasaindi Langthasa. Ning ole excited? Hai ningbo. Excited la jaya ma, jama ning? Khna Ada. Ningbo bokhe ansa ni phang mithidu. Bobo ningkhe mithidu. Thikhala nervous najikho. Ar nisi gini ni bumu khe sin naikho. Bili matching. Baoringdao odehe Gasaindi. Nadi ni bumu dengkha, nisi ni parents la. Nisi gini ni bumu khe. Baoringdao, Gasaindi khe de daoyakha. Lusi lusiba. Nini bo parents, ani bo parents se. Om, ani bo parents, blao langba. Thaisring, Baoring, breakfast ready jakha? Om, amai. Dei jakha, baigo, ang jongdu do. Thaisring la? Thaisring dong, phaimane. Good morning, abai, amai, ada. Good morning. Hamsin len khalo, baigumane. You know, ada? Arranged marriage life ning best part jabase. Gadain gadain love story jama. How romantic na? Jakha, ning ole excited jama nangya. Thaisring, nisila somo khe phurung phurung gudukha. Na jama, bon jathai khe la mithidu da na? Maharani, Maharani gini, duha se bai jaba na. Jabukha duha sainsi ni de, ade. Eko naisang Thaisring khe. Nisi buthu naga mathla, jaba suliyakho. Nisi buthu ansa hakhom yaodu. Nisi buthu khe, party ha langba suliyakho. Thik thik ha bai. Oi, Johaya. Oi. Phongsi phaisang. Ang interview rima thangma nangdu, kisa. Ning khe khusi nangba, phongsi phaida sang. Ang gibri du. Ai, phongsi phaida ha. Na jaba? Kham, kham. Ang ni thane cha songriba, bokhe linglang. Nangya muthi. Niya lingsolang, nalai lingya dana. Ang deri janang thibo. Jayala. Dei, dei, labo niya hade. Nin phone khe phongsi resa sang, ana balance giriba. Oh, dei. Thank you. Ish, town le jakhomo. Phone bill bo jamthar naikha. Cha. Mla rose sene labathi, ang lama lusing philanang. Jibleka? Om. Ge nin phone. Oh, dei, dei. Balance jamlang lahat se. Jamlathing. Ang lama lusing philanang. Oh, nini interview dong, sbo khona? Dong. Jaya nai da? Jaya. Thangla fruits kabo. Dei niya khade. Bye. Hamsring ma, ning buja nai kha? Nai kha. Ang bo hadi haba ni srap phaila kha. Oban je koron ya ba. Nini ri dam raobi thiban nai nang ba bo mo. Dam raoba di. Niya kha bo 10,000 de ri kha ang bo. Odehe parlour habo hapma nangdu kho, khanai khepjak mane. Ang de parlour ha thangi khanai khebe khebe giri kha ge. Niya kisa gusu de khepma nangdu. Om. Yao, nini bahamjik jakin yaba la rang ba bulai bile. Om, boning no dang sother ba seti. Ang ile lucky feel khlai dona. Ani basa ile ba bahamjuk khe ane nairiba. Jakha, jakha. Uli jama nangya. Nojor nang nang. Hai, madai, madai. Kibi karau ning da. Ani bisik khe hausin nojor da nang thing. Hai, jihaya lo ningla. Gasaindi je sauri badana. Ne ji. Hai, ang de ili ebu khude kisa. Jia hideng du. Ningbo, dieting khlai nai badu. Gasaindi sauba sedana. Jiha. Oh, Gasaindi, nin ade miyane sari ikha. Oh, ang ri hinang kho, nisi khamlai dao. Oi, ningla bakhali jang dieting khlaiba? Sophaiba laokha, ningla? Duhasin sophaiba kho. Yao, ningla collection ham khlaibi lao. Ningla mithidu ang ili yaba collection khlaiba hamjaobi thila. Nalaibo angla ili la khlaibai la basti. Ili khlaibai ba ning nisibo gainba maiba stana nalai party thangba. Lugu sedana, nadini laji. Tha tha de jakha thangnang. Gasaindi, nin jukhuk ne pen ri labukha, naisang, nadi nadi ka gain khala majang daonang. Ekho naisang jaoli nai phari hasang, ebo majang jadu thi. Ibubo majang du ade. Ibubo majang bi. Rila majang khlaibi thi go. Bo, nisi grangsi grangsi nai dada hamba khe ning olai ning. Kasisi yaba khe. Om, Kothalguri ni. Oraha dong, matlarao daoyarao, phongsi daoba. Dei Gasaindi, ningbo naila, nadi khe gainma. Nisi nadi khe nairidu, buning jare, ani phantha de. Ani lugu ni oraha miya kisi jukuba, oransing labasti. Ningbo naiba ringbi dada. Thaisring, saingini ni yaona, nobo dathit noha. Ode jukuba ni grao khe, thihima nangma. Dei, abai. Abai, ang dong da, ang thanglan da. Baoring, ning thangba jaya, khusi raobi. Ebo subung lai era se, puja khlai khlai dong lao. Ning landa ne no bhara rimane masi baoba giri na. Mithiya ning. Ning nalai nisini dambra grao jang ang khe jore thire. Ang khama hapda do khere khe bo. Hinjiri kho banai phi, tebala wak wak chaba da. Bra wak wak jaya ma da. Nong lajia. Ang phanda no bhara riba giri nong. Sindi khlai ma baoba ang kha. Rima thire de, rima hinjiri ya ni no bhara khola. Ke nong kho de teng ma. Ni ada nong kho thelku khlaiman teng ma. Ui, rawa rawa thik yo le rawa khlaiman sinju ko. Mulukan nuba kire. Ani no bhara riyaba subung ko ang rong tan khuluma thelku khlaima ke den ma. Thaisring, hamsi thang do. Soi khane ang khe khobor khlai. Ning waimu da nang ada. Ning de gari ga bathu ba robi ko hamsi thang. Nisi gini waimu da nang. Oh, go train phaikha. Baoring, masainjik rao la no jakha ning nabani sindur phama nangba? Ang henge jik jakha thihi? Bo khe la ang duha bede thima, bo la jini dara hin dongba la ole he. Bo khe ning thiba stogo. Ebo society ajini khlaihi ning dara disa raoba. Jakha jakha, bo grao khe da nang sinda khlai. Tha niyakhade thangga nang jingbo. Tha niyakhade. Oi khnasang, ang hamjaoyaba mala ilei majang du. Boni bkhala ilei majang du. Filter ni jilai. Ulde jaya du. Uli se thikhala baki mala rao ni bkhala. Baki mala rao ni bkhala jimani jilai. Hai, nadi jalang bo kho, gari la. Ba, mala majang ba. Jima. Ah! Oi, nang re. Phai, Baoring, danam jalai Baoring. Jakha, jakha. Hey, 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 hey. Hey, hey. Baoring! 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 Ani Baoring nisi khe nadi khlaiban jao da khlaiba bo khe. Nokhoi.